Mass joining a program dolo. Don 300 amonit atum pini dak APHLC along join dun. Alangtum sungpik tovar asap ta hai, forest komat atum aphan, Forest Dwellers Act anta latum aphan patta ta pipe, lapen hala Patradisa dolong ta monit keklo kethi pen injure ta puson laiselo, la apotsi la aphan nelitum election haihe ako pen ta keklemlo, la keklem ko la dolong ta ka repair ji aphan lapen ke DC aphan lo tokpo, pakeklem po, lapen nelitum election ke dak APHLC si, kadokave ta APHLC aphansi vote nangpidun pet ko pusi kadokave dak kedo-an ke Boktere rong an ta nangchechak dundet. Aning karong pen nelitum le poisa ke bang aning karong pensi meeting ta nangdun. 50% latum la BJP asorkar atum hanging bridge repairing 50% latum repairing dan. Latum ke rong aso aphan ke mathathe det ke BJP Congress atum ke di. Ha methang aphansi ke matha chot. Lama si laso hanging bridge ta ha bang British army lo ne pinin ke selam, ha lasi do chot non ta selam le de. Ibu pen kartu i pusi pu lasi itu masa pupu pusi nilin ke tuning dulu. Kuna PS kami cethan. Rita Rama. Ase pathenon. Dei. Rita Rama. Itum a candidate ke alangli akehai sar J I Kathar, alangli si pini pen ke labangso election aphan ke alangliphansi ingvai pontanglo, lapen rat pangdak-etlo, lapen kamahunei badu ta avelo, alangli akehai J I Kathar sar si labangso MP aphan nangkepatidunpo. J I Kathar sar kethe piding nang ma? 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 J I Kathar sar hai-etlo ma? J I Kathar sar hai-etlo ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Ingno aso kethe piding nang ma? Ingno aso kethe piding nang ma? Hemphu alam netik! Hemphu alam netik! Hemphu alam netik! West East ke Dima Hasao, alangli join pen, suar mutu, ekdom nangthodun ta, alangli join lo. Kero lo. Lapen thu, alohi aphan neli pachini ponton lo kenang lihat ilang yo. Lasi, alohi aphan neli